हो कोई लाख करे चतुराई, करम का लेख मिटे ना रे भाई, करम का लेख मिटे ना रे भाई। सबसे पहला तमाम दर्शक बंधु ना के इंदर पटेल को नमस्कार ने राम राम। आज हूँ तमारा बीच में एक बहुत बड़ी कहानी लेके आयो है, कथा लेके आयो है, मालवी भाषा में मालवी कहानी, मालवी कथा है या कि करम का लेख मिटे ना रे भाई। कोई लाख करे चतुराई, कोई कितनी भी कोशिश कर लो, छठ लिखी हुई सातम नी होई है, तो नीज होई है। बहुत सारा दोस्त ना के छोटो सो इंस्ट्रक्शन दी दूं हूँ कि जिनने म्हारा एक, दो ने चार ज वीडियो देख्या होय, अन वी नवा वीडियो को रस्तो देखी रहा कि इंदर दा वीडियो नहीं बनाए, इंदर दा वीडियो नहीं बनाए, तो मित्र हुण, वीडियो यूट्यूब चैनल इंदर पटेल का वीडियो पर सैकड़ों वीडियो है, कम से कम 200-300 वीडियो है। उनमें जदा भी अपना इंदर पटेल का वीडियो देखने को मन होय, अच्छा न सच्चा वीडियो देखने को मन होय, चैनल का ऊपर जइन देखो कि अपन ने कां को वीडियो नी देख्यो, अन जो वीडियो नी देख्यो होय, वो फिर से देखी के अन ओका आनंद लो। नवो वीडियो को रस्तो मत देखो, जो ये हमने पुराना बनाया है, इनका तो सबका आनंद लो। आज नयो वीडियो लेके आपका बीच में फिर से हाजिर है और बहुत सारा दर्शक ऐसा है जिनने एक-एक वीडियो ने एक-एक, दो-दो, तीन-तीन बार देखा, उनका इंदर पटेल को कोटि-कोटि नमन, बहुत-बहुत साधुवाद। अब जो हूँ ये की रह्यो है कि करम का लेख मिटे ना रे भाई, हो कोई लाख करे चतुराई, करम का लेख मिटे ना रे भाई। मित्र हुण, हमने देख्यो इतरा साल से हम हमारा बाप दादा की दी हुई, पूर्वज ना की दी हुई इनी खेती बाड़ी में लग्या, अन इना महंगाई वाड़ा को जमानो न भगवान जाने, ये लट ना कहाँ से आई जाए, ये कीड़ा ना कहाँ से आई जाए, महंगा से महंगा मोल की दवाई ना ले लेन इनमें उड़ावा, लेकिन फिर भी बीमारी जाए नी। अन जितरो इनमें हमारो खर्चो हुई जाए, अन जैसे आजकल महंगाई वाड़ो है, उना हिसाब से हमारा मुनाफो नहीं होए इनी खेती किसानी में। अब खाली किसान को तो नाम अन्नदाता रह गयो है, बाकी और कईं नहीं, बाकी सब हवा ज हवा है। या सब खेती किसानी करने वाला ना का मालूम है, न उनसे जुड़ा हुआ लोग ना भी समझे कि यार किसान के आज की तारीख में कईं भी नहीं बचे है, न दूध का धंधा में बचे, न इनी खेती किसानी में बचे। ये तो बस ठीक है, करी रिया है, करी रिया है। हमारा सैनिक ना वहाँ जई के न देश सेवा में खड़ा है दिन रात, अन हम किसान ना न्या की जगह उनका सरू सब सरू मन पर पत्थर धरीन अपनी अपनी इच्छा ना का मारीन अपनो काम करी रिया है, क्योंकि दूसरो आवे नी। अने यो जावा भी नहीं सेज में। तो मित्र हुण, देख्यो हमने कि इनी खेती किरसानी में कईं भी नहीं बचे। मक्का बहुत है, मक्का को कोई लेवाल नहीं, गोभी बहुत है, गोभी को भाव है नी। आई लॉकडाउन लगी गयो ने आई 17 तरह का फजीता पड़ी गया, ने रोज चारा का भारा काटी काटी ने ले जावा, अन उना गाय भैंस का खवाना, ने उनको दूध सोसाइटी में जई ने नपावा, ने 3 फीट की इतनी बड़ी चिट्ठी लेन आवा, अन आखिरी में देखा ते 5 लीटर दूध अन 45 रुपया बण्या। तो ये मामला ना की जब होए, तो म्हने कियो इंदर होय न होय, अपना कईं न कईं रस्तो दूसरो चुननो पड़ेगो। इना जीवन के अगर सरल न आसान चलानो होय, अगर अपना भी मनक जिंदगी का मजा लेना होय, रोज मजा लूटना होय, तो अपना कईं न कईं रस्तो बदलनो पड़ेगो। अपन एक काम करो, या खेती किसानी तो पार्ट टाइम जॉब कर ला, अने अपन और कईं न कईं का साथे शुरू करा। तो अब हूँ कईं का लिए काबिल, पहला म्हने याद देखी तो म्हारे कईं ज्यादा कईं दिख्यो नहीं, इतरा म्हारे याद है यो हनुमान चालीसा न रामायण पाठ करने वाला ही जो गामा गाम मंडल आला दा ना रहे। तो म्हने की यार मन में सोची कि यार यो काम अच्छो रहेगो। तो अब एक चना सा भाड़ नहीं फूटे, म्हार से एकला से के हूँ ढोलक बजे लूँ, के पेटी बजे लूँ, के वी तंबूर झांझ बजे लूँ। तो म्हने कियो अपने तो ग्रुप चावा इंदर यार। तब म्हा सही का 5-10 हजू भी ढूंढ्या म्हने, जो अपना अपना काम से बहुत परेशान था, न जिनका कोई कम परेशान होगा, उनका म्हने हजू माचिस बते बते उनका म्हा ग्रुप में शामिल कर लिया, टोली में शामिल कर लिया। ने हमने भी एक रामायण मंडल बनी लियो। दा, या बात सांची सही की रही हूँ, कोई मजाक समझो तो समझो, अने वीडियो पूरो देखने को टेम होय तो वीडियो देखो जो, अने तो खाली ऐसे ज यूं, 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 यूं करने में मजा नहीं आए। कईं भी काम जीवन में करो तो पूरा मन से करो, तो ज उसमें सफलता मिलेगी, तो जिंदगी जीवने का न काम करने का आनंद आएगा। एक बार फिर से कह रहा हूँ आपका कि जो भी काम करो पूरा मन से करो, अधूरा मन से कईं भी काम मत करो। अधूरा मन से तो हम भोजन करा, वो भी गला में फंसी जाए न, हो, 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 कहीं फिर पानी पीनो पड़े है। तो मित्र हुण, जसो कि म्हने बतायो तमारे कि हूँ सब इनी खेती किरसानी या काम से एक में 1600 का 1000 करी करी के न बिल्कुल परेशान हुई गयो। अन म्हने अपना जीवन की बाट बदलने की, राह बदलने की सोची ली। अन म्हार दिमाग में आयो कि अपन रामायण मंडल बनेला, अपन रोज गामे गाम जैन सुंदरकांड करांगा, रामायण पाठ ना करांगा, भजन करांगा, कीर्तन करांगा, अन अच्छा नवा नवा लत्ता पेरांगा, अन अच्छा फल फ्रूट खाएंगा न दूध पियांगा न, तो मना म्हा सही का पांच चार और भगत ढूंढी लिया, जो जिंदगी से परेशान है, बिगर कमाए मिल जाए, असी ज्यादा उम्मीद रखे। तो हमने 5-10 आदमी ना ने असो रामायण मंडल एक भक्तिमय बनई लियो, अने आसपास प्रचार कर दियो। पांच चार जगह गाया हमने, सुंदरकांड गाया ने, रामायण गई ने, नज मजा में हमारो कार्यक्रम हमने जमाणो चालू कर दियो। पर मित्र हुण, जिका भाग में भोगा न करम होय खोटा, जाय धगड़ गाम ने खाय रस रोटा। लोग की गया है कि अगर टेम खराब है तो ऊंट पर बैठा हुआ मनक का कुतरो काटी खाए। तमने या कहावत सुनी होगी, वो कसे काटी खाए या सुनो। एक जगह हमने दादा और रामायण में वहाँ सुंदरकांड को काम ले लियो कि भैया मंगलवार का दिन इन तमान्या सुंदरकांड कर दांगा। सब यार दोस्त ना हमार महफिल का, हम मंगलवार का दिन उका घरे पहुंची गया। माँ बाबा की जोत जले ने सुंदरकांड प्रारंभ करियो। जामवंत के वचन सुहाए, सुने हनु, अने भैया बहुत आनंद आया। आनंद की बरसात होने मंडी, जहाँ राम नाम की जहाँ धुन चले, वहाँ की जगह तो भैया आनंद का ठाठ है, या तो तमारे न हमारे सबका मालूम है। और न जैसे जैसे थोड़ो सो आगे बढ़्यो न, हमने देखियो कि 5-50 जना अपना भजन सुनना, अपनी रामायण सुनना, अपनो सुंदरकांड सुनना आया है। न हमने कई करियो, कई करा, पण चाय में थोड़ी शक्कर घोल दा तो में मिठास अच्छी आई जाए। तो हम सुंदरकांड में हमने गुरु करिया, तो ना गुरु ने हमारे अनार सिंह बा अपना सोल सिंधा वाला, उनके हमने गुरु कर लिया भैया, क्योंकि बिना गुरु तो कई काम नहीं होय। तो उनने हमारे से भी पांच चार तंत्र मंत्र सिखाई दिया कि कसे लोग हुण के आनंद आए। तो हमने थोड़ा दो चार पन्ना बांचा अने अपना सुंदरकांड का, अन हम, मने भजन उगेर्यो, म्हारे भजन में भी बहुत मजा आए। हाँ। राम नाम बोलो मन हरे, राम बोलो रे, श्याम नाम बोलो मन हरे, राम बोलो रे। ए बोलो, बोलो, बोलो मन हरे, राम बोलो रे। ए बीत रहे दिन भजन बिना रे, बीत रहे दिन भजन बिना रे। अरे मौका मिले तो न्या भजन करो रे, भजन करो तो न्या मौका मिले रे। राम नाम बोलो मन हरे, राम बोलो रे। अन भैया, लोग हुण की, श्रोता हुण की ताली ना से मन गदगद हुई गयो ने भजन में कई आनंद आया है। ने हमने फिर पांच चार पन्ना हर अपना सुंदरकांड का बांचा ने फिर देख्यो कि लोग हुण के एक और तड़का की जरूरत है। एक और भजन की जरूरत है। तो म्हने फिर देख्यो, अन फिर म्हने एक और भजन उगेरियो कि क्या भरोसा है इस जिंदगी का, हो क्या भरोसा है इस जिंदगी का, साथ देती नहीं ये किसी का, क्या भरोसा है इस जिंदगी का। हो सांस रुक जाएगी चलते चलते, सांस रुक जाएगी चलते चलते, नाम रह जाएगा आदमी का, क्या भरोसा है इस जिंदगी का। अन दादा यो भजन खत्म करियो, अन जैसा ज हमने थोड़ो और आगे सुंदरकांड बढ़ायो, अन रात का लगभग 1:30 बजे हमारो खूब आनंद आया, ने हमने घोषणा कर दी कि सुंदरकांड समाप्त, अन अब हम आरती करांगा। तो यत्रा में तो जो जजमान थो, जिनने सुंदरकांड करायो, उनने क्यो यो कई करी रिया तम, तो मने क्यो कई, तो दादा उनने की मैं पहला दो तीन बार ठगई गयो, मने क्यो कई हुई गयो, भगवान को नाम लेने में आज तक कोई ठगायो नहीं है, तू कसे ठगई गयो भैया? तो उन्ने उका मोबाइल में लिख के राख्या। देखो दादा, कसा कसा लोग मिले ने संसार में, ने दुनिया में, कि तमने इतरा नंबर से इतरा नंबर की चौपाई तक तमने सुंदरकांड करियो, अन फिर बीच में भजन गई दियो, तमने चार पन्ना बीच में गेप मार दिया। अरे मने क्यो यूं कईं करे, अन क्यो फिर एक भजन कर लियो तमने, क्या भरोसा है जिंदगी का, ने फिर तमने छह पन्ना की गेप मार दी। तो आसा सुंदरकांड करो कईं तम? अरे मने उके क्यो दादा, जो वो हमारो उना खुणिया में एक आदमी बैठो है, वो देखी रह्यो तू? तो कहा, हाँ, देखी रह्यो। मने क्यो हम बीच में भजन गावा ने, जद भी वो चुपचाप मने मन सुंदरकांड करिया करे है। तो उनने क्यो मने मन का हूँ नहीं समझू, म्हारे कोई मतलब नहीं है मने मन से। तमार म्हार केणो थो कि वो पेला बैठो बैठो वहाँ मने मन करी रह्यो है, ना मने तमारा भजन गाना सरू नहीं बुलाया, ना मन तमार सुंदरकांड करने का लिए बुलाया। सुंदरकांड म्हारो पूरो होए तो भगवान म्हा ऊपर खुश हुईन म्हारा आशीर्वाद दे। दादा, रात के 1:30-2 बजे वो दा 100 कोशिश, 1000 कोशिश करने पर भी मान्यो नहीं। अन फिर से पाछो सुंदरकांड करायो, तो कान पकड़ियो दादा कि पेला जजमान का बतई देनो कि वो एक खुणिया में बैठो बैठो अलग पढ़ी रह्यो, था मन होय तो भजन करा दादा। बीच में कीर्तन करा, नी तो नी करा। तो आसो मिल्यो ने हम जैसे तैसे फूंका फांको करीन पग धरी दिया था। दो चार और सुंदरकांड ने ये हमने करया। ने फिर हम एक दादा का ने चली गया। दादो गाम छोड़ीन सिटी में रही, ने सिटी में रहते रहते 10-15 साल हुई गया। ने उकी कई मनोकामना अधूरी रही गई होगी, तो वो गयो किंका महाराज कने, कोई ने उका बतायो कि सुंदरकांड को जो पाठ करे दो, तमारा सगला रुक्या काम हुई जाए। तो उनने क्यो, ने यार, तो क्यो, हाँ, तो उनने क्यो कि तम्हार नजर में कई है कई, तो उना गुरुजी ने कई मालूम कि हमारा भजन सुंदरकांड के सुनिया कि कोई ने उनके क्यो कि यार, वो इंदर दा की टीम अच्छा गावा है, तो उनने हमार से संपर्क करियो कि यार, इना शनिवार अपना ने सुंदरकांड करनो है, तो मने क्यो कर दांगा, आई जाएंगा भैया। ने हमार तो हम हमार आदत का मुताबिक माँ की जगह गया, ने उना दा को दो मंजिल घर, ने नीचे की मंजिल पर सुंदरकांड राख्यो उनने। ने आधो एक पेंच पड़्यो होगो, हमने इतनी देर रुक्या भी तो कोई का बुलाया भी नहीं उनने। तो भैया, अपना इना सुंदरकांड है तो सुनना आजो कि भगवान को नाम ली रहा है, पण अपना घरे खुशियाली है तो सुनना आजो। कोई अड़ोसी पड़ोसी रिश्तेदार कोई का नहीं बुलाया ने, वी तो सगला मोबाइल चलावे ने। 2-3 मिनट बाद बाहरे बुलायो म्हारे उना घर धणी ने, के कि हम ऊपर है, तमारो पाठ पूरो हो जाए तो हमारे बुलाई लीजो। तो मैंने क्यो कि क्यों? तो के हमारे वा नाटक देखनी है। तो मैंने क्यो, दादा, न्या भगवान को नाम ली रहा न, थार नाटक की पड़ी है। पर दादा, अब कई बताऊं ना, दा ने तो हमारे पांच ही छह ही जणा हम मंडल मंडल का माँ सुंदरकांड करा, सुननो कोई है ने, ने वी ऊपर चली गया ने उनका टीवी देखन, मोबाइल चलाए, ने असी भगवान से असी मने मन सोचे कि यो पाठ कराने से प्रभु प्रसन्न हुई जाएगो, तो कई आसा पाठ कराने से प्रभु प्रसन्न होय कई? म्हारे तो कई समझ में नी आयो, हम ही प्रसन्न नी हुआ तो प्रभु प्रसन्न कसा होय? ने 12, 12:30 बजे अब कई पानी को चकलियो भरीन धर दियो मात, जी का पानी पीनो हो चकलिया में से पी लो न बाँचो, न हम सुंदरकांड भी बाँचता जावा, ने एक दूसरा का मुंडाड़ी भी देखता जावा कि आज तो गजब जगह सुंदरकांड करने आया है यार अपन यार। ने 12, 12:30 बजे हमने उनके ये तल्लो करियो कि दादा, हमारो सुंदरकांड खत्म हुई गयो, तो नीचे आया न, हमारे से राम राम कर ली, बाहरे निकाल दिया हमारे, न दरवाजो लगे न सुई गया। तो मैंने की कि यार, यो काम भी अपने नी जमा को, इससे तो अपनो वो पुरानो काम ही ठीक है यार। तो अब मन थोड़ो विचलित चली रह्यो है कि अबे यो काम भी करूं कि नी करूं, क्योंकि ये दो आसा जजमान मिली गया कि इनने भन्नाट कर दियो मन के। यूट्यूब चैनल इंदर पटेल के वीडियो देखो, आनंद लो, पसंद आए तो लाइक को बटन जरूर दबाओ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।